Halo, bro. Di luar lagi hujan salju, sumpah dingin banget, paling dingin, Tuhan. Di luar ada hujan salju pung dingin, Tuhan, ampun e, beta mati. Nanti beta kas tunju kamong hujan salju, wih, paling dingin skali, sumpah. Sampe katong lia di luar seng dapa lia lai, kabur skali. Paling dingin, tamang. Katong lia akang. Di luar sa e, kabur bagini e. Di luar sa ada kabur bagini. Tuhan e. Pung dingin jo. Beta mati jo, paling dingin skali di luar, no, no. Ko liat sudah. Paling dingin, bro. Ini kabutnya minta ampun, kabur skali, bro, kabur. Nah, nggak lihat apa-apa nih. Jadi hari ini cuacanya agak buruk. Ada musim salju, jadi, ih, dingin banget. Aku sampai getar-getar ini. Beta sampe gamatar, ale. Saking dinginnya. Beta sampe gamatar-gamatar. Iyo, serius. Sampe gamatar-gamatar beta. Dan ini tadi dong bilang ada pengumuman lai. Katanya manyimpang, sabantar jam 12 kaluar. Dia bilang, "Ini su mulai musim salju di luar, dingin bagini." Di luar akang pung dingin su macam katong kasi maso tangan dalam freezer bagitu, baru dong bilang, "Sabantar check out, sabantar malam, jam 12." Dia bilang, "Katong mati. Sabantar jam 12 katong check out deng di luar putih bagini." Ose su tau to? Itu par katong tahan dingin sudah di sana. Itu par katong pung bulu-bulu nyawa samua badiri di luar nanti. Sabantar par jam 12. Ini katong, beta su manyimpang samua, kasi barsih ruangan, tampa-tampa tidur samua beta su kasi rapi akang. Mudah-mudahan sabantar jadi kaluar. Kalo su seng, seng tau lai. Coba katong lia akang ni. Ini beta pung tampa-tampa tidur su kasi rapi akang. Su kasi rapi akang samua ni. Deng ini jua, di atas jua beta su kasi rapi. Ha, di bawa jua su kasi rapi. Ha, barang-barang samua beta su manyimpang akang. Mudah-mudahan sabantar jadi kaluar. Kalo seng, beta seng tau lai. Cuman, beta mo tanya par kamong samua ini. Beta mo tanya. Kira-kira katong ambel dong pung kulkas ini, katong kasi maso di kopor la katong bawa akang bisa ka seng e? Deng ini, dong pung ranjang itu ini, tampa tidur ini. Kira-kira beta ambel akang taru di kopor la, beta kas maso akang di kopor la beta bawa akang di kapal sana bisa ka seng e? Di hotel, beta mo pinda hotel ini, kira-kira. Coba kalo yang bisa kasi tau caranya, tolong komen e. Komen di bawah ini, barang-barang ini, deng meja-meja ini, deng meja, deng kursi-kursi ini, kira-kira beta bisa kas maso akang dalam kopor la beta bawa akang ka seng? Tolong kasi tau, bro. Ini meja ini lai ini. Deng ini, sofa ini. Deng sofa ini yang beta ada dudu akang ini. Kira-kira bisa ka seng kalo beta kasi maso di kopor? Kalo ada yang bilang bisa, oke, beta ambel akang la beta kasi maso di kopor ini. To? Deng ini, lampu ini. Lampu ini kan, katong di kampung ini seng ada lampu bagini, jadi beta rencana mo kasi ambel akang la kasi maso di kopor ini. Biar beta bawa pulang di atas, katong pake akang. Katong di kampung ini seng ada barang bagini, katong punya cuman, se tau to, lampu pelita, deng kain-kain bakas, deng minya tanah sadiki la kasi tarang rumah. Lah, ini makanya beta mo tanya ni, kira-kira dong pung meja deng kursi ini beta bisa bawa akang ka seng sabantar? Kasi maso di kopor ka, di mana ka? Nah, deng dong pung satu ini, dong pung TV ini, beta mo bawa akang nanti ni. Sabantar beta kasi maso di kopor boleh e? Kasi maso akang di kopor boleh, supaya aman. Supaya katong di jalan, katong bisa nonton-nonton. Jadi, rencana beta mo ambel meja ini, meja yang beta ada dudu akang ini, kursi yang beta jua ada dudu akang ini, deng sofa, deng kulkas, deng TV, deng lampu itu tadi, lampu sana itu, lampu itu. Nah, lampu itu. Rencana beta mo kas maso akang di kopor, beta bawa akang. Mudah-mudahan jang dong dapa tau kalu katong bawa barang banya itu. Kas maso akang dalam kopor situ, sapa mo tau. Kas maso dalam kopor, baru katong lipat akang. Kalu TV katong lipat sa, TV deng meja ini. TV deng meja ini, katong lipat sa. Katong lipat akang rapi-rapi, baru katong kas maso dalam kopor. Ah, deng sofa. Deng sofa katong lipat akang rapi-rapi, baru katong kas maso dalam kopor. Kalu kulkas, seng apa-apa, katong ini sa. Kulkas katong bungkus deng beta pung kaeng sarung itu sa. Beta pung kaeng sarung katong bungkus akang. La dong tanya, "Itu apa?" Seng, ini bilang saja, "Seng, ini sarung." "Apa yang di dalam?" Bilang sa, "Itu beta pung peralatan-peralatan di dalam to." "Peralatan apa?" Ah, pakiang to, pakaian, deng ini, baju-baju. Kalu dong tanya bagitu, katong bilang bagitu sa. Oke.